Yáʼátʼééh tʼáá ánółtso, shí éí yá Asdzą́ą́ Łichííʼ dashijiní. Shinálí hastiin yę́ę, Louis Jean Jolien yę́ę éí shízhiʼ shá ájiilaa. Taʼneeszahnii nishłį́įgo, Naashtʼézhí Táchiiʼnii báshíshchíín. Áshįįhí éí dashicheii dóó Tódíkʼǫ́zhí éí dashinálí. Tsé Nitsaa Deezʼáhídę́ę́ʼ éí íiyisíí naashá. Shahastiin dóó nihaʼáłchíní dóó shí kodi Tłʼohchin Tódi kééhwiitʼį́, Saskatchewan, Canada biyiʼdi. Áko kodóó haneʼ áłtsʼíísí wolyéhígíí łaʼ nihichʼįʼ yíníshtaʼ dooleeł. Díí saadígíí haneʼ dóó naʼnitin shį́į́ náádlį́įgo áhootʼé. Shá dadidoohtsʼį́į́ł, tʼáá shǫǫdí. Nihizaad bihooghan. Áshinééʼ, shimá sání, shicheii, shinálí asdzą́ą́, shinálí hastiin, shahastóí, shizáanii, nihizází, nihichʼooní. Kodóó naʼadá náhookǫs biyaadóó, sihasin bił naʼadá. Shidineʼé bidááh nádeeshdááł, tʼáá kodóó, tʼáá kodi. Haʼaʼaahdę́ę́ʼ nitsáhákees bił nishiʼdeelyá. Díí éí kótʼé, íishją́ą́. Doo tʼáadoo biniyéhígóó hosélį́įʼ da. Shádiʼááhdę́ę́ʼ nahatʼá bił hashiʼdeelyá. Díí éí kótʼé, íishją́ą́. Doo tʼóó bóhólníihgo shiʼiilniiʼ da. Eʼeʼaahdę́ę́ʼ iiná yáʼátʼéehii hahiilaago biyiʼ góneʼ shiʼiilniiʼ. Díí éí kótʼé, íishją́ą́. Doo yódí dóó nitłʼiz ałtaasʼéí tʼáá gééd shiʼiilniiʼ da. Náhookǫs biyaagi naʼadá, sihasin bee naʼnitin bił sézį́. Díí éí kótʼé, íishją́ą́. Doo éí tʼáá hazhóʼógo nihichʼįʼ hadeesdzih da. Díigi átʼéego nihizaad dóó niheʼóʼoolʼįįł bił ninihiʼdeelyá. Hózhǫ́ǫ́jí dóó naayééʼee kʼehgo naʼnitin bił ninihiʼdeelyá. Biniiʼ yiidáał dooleeł biniyé. Kʼad náhookǫsjigo dadínóohʼį́į́ʼ, sihasin hádadínóohʼį́į́ʼ. Haʼíísh óolyé? Tʼáá sáhí chʼíjíyáago óolyé. Ałtso hatsʼą́ą́ʼ anáʼooldeeʼgo óolyé. Iłnáztʼiʼ biiʼ tʼáá sáhí yájííłtiʼgo, hasodizin bił názhneezdáago óolyé. Naayééʼ náádahodideezlį́į́ʼ, nahgóó tįʼ. Kʼad lą́ą nikʼaʼ, ałtį́į́ʼ dóó nibéézh adiiłtsóód. Díigi átʼéego nihizaad dóó niheʼóʼoolʼįįł bił ninihiʼdeelyá. Hózhǫ́ǫ́jí dóó naayééʼee kʼehgo naʼnitin bił ninihiʼdeelyá. Bíighah yiidáał dooleeł biniyé. Sihasin haʼníigo éí achʼą́ą́h neiidáa dooleełgo ááłhaʼní. Kʼad baa hoolzhiizh. Nihibeeʼadizí, nihitsé daashchʼíní, tsé daashjééʼ, nihibeeʼakʼíʼníltłish, nihibeeʼadzooí, nihitsé bee nálzhóóh, nihibéʼézhóóʼ, nihitáchééh, nihiʼazeeʼ, nihiyiin, nihinahaghaʼ. Bee bichʼą́ą́h hashiikée dooleeł biniyé. Nihisodizin éí tʼáá ałtsojįʼ bee adinídíín, bee chʼídahwiiztʼiʼ, bee adahwiiztʼiʼ, bee nihitaʼ nidaʼastʼiʼ, bee nihikʼídaʼastiʼ. Bee nizhónígo nihihooghan nímazí biih néiidzáa dooleeł. Bee hazhóʼó hayoołkááł hooghan biyiʼ nániidáa dooleeł. Nihizaad tʼáá ałtsojįʼ bee ahwiiyéétʼiʼ, éí shį́į́ biniinaa doo tʼáá kʼad baa hoyoosʼnah da dooleeł. Díigi átʼéego nihizaad dóó niheʼóʼoolʼįįł bił ninihiʼdeelyá. Hózhǫ́ǫ́jí dóó naayééʼee kʼehgo naʼnitin bił ninihiʼdeelyá, bichʼą́ą́h neiidáa dooleeł biniyé. Dasidootsʼą́ą́ʼ shį́į́. Aadę́ę́ʼ áhí níhoogish. Níłtsą́ biʼáád dóó níłtsą́ bikąʼ bee nahosiiltsįįhgo tó zhool tʼáá bílą́ąjįʼ hoshóogish. Tʼáá ákódí éí. Ahéheeʼ.